Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó, tuáñre to no siní, tuñí honnúa? Bodon Tiger hoódde, Teknafa boro bazarottú. Bodon Tiger hoódde? Teknafa bazarottú. Tiger ibá etó din hoçé accíl? Tói yá eçé bazar mazé keén óiye dé? Hoilla óibo dé yá hísab? Ere bazarot zedún maiyafua asé, 20 bosór uore óiye dé beggún añár. Bekkún tuáñr dé? Toi 20 bosór lamar gún hár? 20 bosór nize óiye dé beggún tuáñr. Óne ki? Accá, 20 bosór lamar gún loiyóre añára keén goittám? Edúggun fiañs kañci há hon óibo né, edúggun loiyóre. Goríyum dé ki innin? Honokkán dé dói ze bosá bori ar era foribó. 20 bosór niso beci asé. Tuáñre ekkán hotá hoitó sair. Ekkán hoitó yá. 50 kán hoilé osubidá asé niya? Hoó, hoó. Magar bafidde tuáñra no maniba. No, no, no. Manibó, manibó, manibó. Hoó na, hoó na, fúni sai. No, toóu zettót hoibá hoiyó, hoó na. No maniba toó falaisó na. Ettókkon baade hotá yían niki hoóili dé. Aññí toó kessú hoibó buli tháillam. Iín niki hoóili dé. Tuáñrar hoói faida ki? Tuáñra mano niki? Morottóinde hotá no mana hoódde. Ki monot asé né? Ki dim hoiyí dé? Bosór Idor mazé ki loi ditam? Uggúa sáiya loi diyum deri. Ador lagilé lagók. Toi loi no dilé keén goríba dé? No matilé no mat goijjé ná? No matilé toré bola zuri mata foribó né ki? Toi loi no dibó dé no ki? Toóu foóila hoón dhoilla hoóite uggúa sáiya dim buli hoóilam. E sáiya íba dé no faibi yá.